হমা জানাইলু। মি বারো নুংশিপি ইমার ফিরালে নুয়া লাইভ আহানাত আহেসু। আজিকার এরে সেন্দাকার লাইভ এহানাত আবকচা বানা নুংশিল মোর হাবি বেইবুনিরে সম্ভাষা জানাউরি। আহিয়া য়ৌওদিয়া য়ারি দিক আমার ইমার ঠারে। মি আজি মাংকলে আটিয়া আসুতা, অহানাত খাল করলু না, এহানাত লাইভ আহান করিং, কিয়া বুললে হাকা মাদানে করেসিলু লাইভ অহানাত আমার মানু নুয়া আহেসিলা। আজি খানি ঙাল করে বহেসিলু, অহানে অসে হান কি হান কি জানে। বুলিয়া খাল করলু। এবাকা আটিয়া আসু মি, সেন্দা আটুরি। হানতে মি খাল করলু, আজি বরন আহান দেসে হানতে বারো না নুকুলেসু, মি মাংকলে আটিয়া আসুতা। হানতে মাংকলে আটিয়া আসু হানতে খাল করলু, ও, এপে মাঝে আটিয়া থাইতে থাইতে লাইভ আহান করানি য়াকরের বুলিয়াতে করুরিতা লাইভ হান। আহিয়া য়ৌওদিয়া য়ারি দিক, য়ারি হুনিক আমার ইমার ঠারে। Hello, thank you for joining me. কারেন্ট হান নেই আসিল গো, বারো আহিল কারেন্ট হান। প্রবীণ, ও, হ্যালো। প্রবীণ, হবাই আসো? নংসাঙল তোরে না দেহেসু। মি আজি সন্ধ্যাত মাংকলে আটুরিতা। মাংকলে আটিয়া আসু হানতে, এপেত মি আটিয়া থাইতে থাইতে খানি টটরিং আমার মানুর লগে বুলিয়া করুরিতা। মাদানকার লাইভ হান মি করেসিলু গো। আজি মাদানকার লাইভ হানাত আমার মানু আগৌ না আহাসি। অন্য মানু আহাসিলা, তানুর লগে কথা গুজুরেসিলু। আর এবাকা সেন্দাত আটিয়া আসু হানাত খাল করলু, হাবির লগে কথা গুজুরিং। এবাকা যদি আমার মানু আহিতারা, আমার ঠারহান টটর বাংতা। এহানর কাই করেসু, তি আহিলে, জবর হারৌ অইলু। কিসাদে আসত প্রবীণ? এম ডি দিলবর সেড হাই, হাই। মি হবাই আসু, ম্যাডাম। হায়। নংসাঙল তোরে না দেহেসু। অহানে খাল করুরি, কিহান অইল প্রবীণতা, গারিগো নুয়ারের না কিহান। অসাদে চিন্তা হান অর না আহিলে। তো, যেটা হোক, আজি পেইলু, জবর হারৌ অইলু তোরে দেহিয়া। হায়। ঠারহান টটরিক, ইচ্ছা মতে ঠারহান গুজুরিক, অহানর কাই মি নিকাদিন লাইভ করুরি, এবাকা অহানর কাই আসু। তো, আমার মানু আহিলে অহান অর। মি আকখুলি টটরিয়া থাউরি। তে, আজি আমার মানু হাংকা না আহিলা হানতে, এবাকা চেক করিয়া বুলতে তে বাক তি আহিলে, জবর হারৌ অইলু। Thank you for joining me. আজি বরন দেসে, মাংকলে আটিয়া আসু হানতে করুরিতা। মাত, তর য়ারি মাত। হায়, মাত, মি শুনিয়া আসু। আজিকার টপিকগ মাতবে নাই। আজিকার টপিকগ হাংকা না, আসলে মি হাংকা টপিকগ মাতেসিলু। অহান অইলতাই খেই খেই করিয়া, এবাকাও খেই খেই করানির সময় আছে তা, এহান মাতেসিলু। আজি এবাকাতে মি এসে করে না খাল করেসু কথা উতা, কিতার গজে মাততু তি মাত মরে। তো, এবাকাতে মি আটিয়া আসু গো, খাংতাক নিংসিং অয়া করুরিতা। নাও খাল করেসু কথা উতা। হায়, মিতে আমার ঠারহানর গজেই কথা গুজুরুরি। ঠারহান কিসাদে করিয়া পাল করানি পারতাঙাই, এহানর গজেই মাতুরি। তো, এহান করানির কা কিতা কিতা কাম করানি থক? ঠারহান টটরানি থক, পইলাকার য়ারিহান। যেপেতেও থাইক আমি ঠারহান টটরানি থক। মি লাইভ করুরি, মি লাইভে আমার ঠারহান টটরাউরি। আর মি চ্যানেলে কাম করুরি, এপেত আমার ঠারহান টটরাউরি। আরাক কথা হান অইলতাই পাকরানি থক, নিয়াম্পা আমার ঠারে লেরিক পাকরানি থক। নিকাদিন খানিপা ইলেউ লেরিক পাকরিক। আরাক কথা হান অইলতাই ইকরিক খানিপা। পারেং আহান দুহান ইলেউ নিকাদিন আমি ইকরিক ঠারহানাত। নিজর অন্য ঠারতে ইকরিয়ার নাই। অন্তা আমি লেরিক পাকরেসি বা কামে থেঙয়ার হানতে আমি উতা পাকরিয়ার, ইকরিয়ার, করিয়ার। এহান আমার ঠারহানর কা করানি, যে ঠারহান ইকরানি বারো ঠারহান টটরানি। ম্যাডাম, সোশাল সিস্টেম অ্যান্ড ফ্যামিলি প্ল্যানিংর গজে খানি য়ারি দেনে। হায়। সোশাল সিস্টেম আর ফ্যামিলি প্ল্যানিং বুলিয়া মাত্তে, দুহানিতে দুহান ভাস্ট টপিক। সোশাল সিস্টেম বুললেও টপিক আহান অর, আর ফ্যামিলি প্ল্যানিং বুলিয়া মাতলেও আরাক টপিক আহান অর। হানতে, হাইরে, অহানি বি খানি আজিকার য়ারিহান অহান মাত্তে সোশাল সিস্টেম বুলিয়া মাত্তেতে ডাঙর টপিক আহান নাই। এহানর ভিতরেতে নিয়াম্পা কথা হমার। এবাকা ডাঙর ইস্যু হানতে আর জাতে বিয়া না করানি, এহান ডাঙর ইস্যু হান। আর আকতাই যেমন মাত্তারা, জেলাসৌ উতা নিয়াম আগুয়াসি, এবাকা আমার জাতহানরে থনার কা বুলিয়া জেলাসৌ উতাই, তানু খানি কম লেরিক তামকরেসি মানুরে বিয়া করিয়া আমার জাতহানরে থনার কাম করানি। এ কথাহানও মাত্তারা, এহান ডাঙর ইস্যুহান এবাকা। মোর মতে, এহান এবাকা মাত্তারা কথাহান। তো, এহান সোশ্যাল সিস্টেমর ভিতরে এহান হমিতো এরে টপিক এতা। তে এবাকা এহান মাতে এহানর হবা দিক, হবানেই দিক, ইয়াম্পা কথা আছে। তো মি হানিও তাহলে মাতিং এপির ভিতরে, ফ্যামিলি প্ল্যানিংহান, নাই, পিছেদে খানি ইয়া করানি পারতো। যেমন যেতাই মাত্তারা, এ কথাহানতে তি ইয়া করর তা, যেমন আমার জেলাসৌ নিয়াম অয়া আগুয়াসি। তুলনায় মানে মুনিসৌর তুলনায় জেলাসৌতা, আমার জাতর কথা মাতুরিতা, নিয়াম অয়া আগুয়াসি। এহানরে তে তি ইয়া করর তা প্রবীণ? ইমে হাই না বুলে উত্তরহান দে। ওর প্রশ্নহান মি বারো মাতিং, আমার জেলাসৌ, মুনিসৌর তুলনায় নিয়াম অয়া আগুয়াসি বুলিয়া যেহান মাত্তারা, এহানরে তি ইয়া করর তা? ইয়েস অর নো? হাই বা না? Hello. In this 21st century, all parents want to get job, that is government. How can you handle if parents busy in their job? How can they manage their kids? হাই, নিঙল বেজান আগুয়াসি। হাই। এহান ইম্ব্যালেন্স আহান আমার সোসাইটিত। ইম্ব্যালেন্স মানে সংখ্যার গদে নাগই। যেমন জেলাসৌতা আগুইলা হানতে, এবাকা মুনিসৌতা খানি ইয়া আসে হানতে। যেমন জেলাসৌ উতাই এবাকা তানু কারে বিয়া করতাই এহান ডাঙর প্রশ্নহান। এহান লো ইয়াম্পা কথাও টটরতারা মানে বা মাত্তারা কথাহান এহান। তো ওহানাত্ত মি এ কথাহান আমার আনলুতা, এহান টপিকহান কিন্তু ডাঙর। তো আকতাই মাত্তারা তা যে, যেমন এহানতে সোশ্যাল রেসপন্সিবিলিটি আহান। তো ওহানেতে যেমন খানি আগেকার মানু যেমন বুজন, যেতা আমি আগে দেখেছি, যেমন ইয়াম্পা লেরিক তামকরেছে মুনি মানু আগই কম লেরিক তামকরেছে মানে কইনা আগরে বিয়া করিয়া সংসার করিয়া আসিলা। তে ঠিক ওহান এবাকা উল্টাহান, মানে, ইয়াম্পা লেরিক তামকরেছে জেলাসৌ আগই যেমন খানি কম লেরিক তামকরেছে মুনি মানু আগরে বিয়া করিয়া, তানা ইয়া করে, সাদে মাত্তারা আর কি। How can parents manage their kids? হাই, if they busy for their personal government job? হাই, এহান মি মাত্তু, এহান কথা মি মাত্তু, এবাকা মি মাতিয়া আসু, এহান মি খানি পাল্লম করে বেলি। তো এহান যে মাত্তারা যে, এ কথা যে মাত্তারা, তে, মানে, আগে মুনি মানুয়ে ইয়াম্পা লেরিক তামকরলো, খানি কম লেরিক তামকরেছি কইনা বিয়া করিয়া, সংসার করিয়া পালসিলা। হানতে ঠিক উসাদে এবাকা ইয়াম্পা লেরিক তামকরলো জেলা মানু উতাই, মানে, খানি কম লেরিক তামকরেছি মুনি মানুরে বিয়া করিয়া, জাতহানর, মানে, জাতহান থনা বা জাতহানর প্রতি তানুর যেহান দায়িত্বহান ওহান থনা, এ কথাহান মাত্তারা আর কি। এহানরে তি কিতা বুলর? তরাংতো মি হারপিং খানি। তাহলে আলোচনাহান মানে সুবিধা হইতই। এহান করানিহান চুম অইতইতা, না না চুম অইতইতা? হাই বা না? এহানাত সমস্যা হইতইতা বা নাইতইতা? হাই বা না? মি তোর টপিকহান মাত্তু। ম্যাম, রিপিট। মি মাতলুতা যে এবাকা যেহেতু জেলাসৌ উতা খানি নিয়াম আগুয়াসি, মুনিসৌতা কম আগুয়াসি তুলনাত, হ্যাঁ, ওহানাতে এখন বিয়া শাদি দিতে তে উপযুক্ততা বিসারতাই নাই জেলাসৌ উতা, এনতে নাপেইতাই নাই। মানে নাপেইতাই মানে তুলনাত আর কি, খানি কমসি হানতে। হানতে আমার বুজনে মাত্তারা তা এবাকা যে আগেকার মানু বুজন যেতা আসি উতাই, যেমন ইয়াম্পা লেরিক তামকরলো, খানি কম লেরিক তামকরেছি কইনা বিয়া করিয়া সংসার করলা। হানতে ঠিক উসাদে এবাকা যেমন ইয়াম্পা লেরিক তামকরলো জেলাসৌ উতাই খানি কম লেরিক তামকরেছি মুনি মানুরে বিয়া করিয়া, মানে সোসাইটি থনা। এ কথাহান মাত্তারা আর কি। ওহানরে তি কতিহান মানে সমর্থন করর, ওহানে মি আঙকরলুতা। এহান করানিহান চুম অইতইতা, না না চুম অইতইতাহান আঙকরলুতা মি। ম্যাডাম, ওহান তানুর গার্জিয়ানর আন্ডারস্ট্যান্ডিংঅর গজে ডিপেন্ড করের। হাই। হাই, মি গার্জিয়ানর আন্ডারস্ট্যান্ডিং ওহানতে আছেই, লগে যেতাই মানে সংসার করতাই দুগই তিলুইয়া, তানুর গজেও ডিপেন্ড করের। তানু যদি ওহানরে ইয়া করিয়া করতারা, তাহলে আমার তো কোনো কথা নেই, কারোর তাও কোনো কথা নেই। না, গার্জিয়ানর তাও কোনো কথা না থাইতই বুলিয়া খালকরুরি। এবাকা, হাই, ওহানেই আর কি। এহান আহান প্রশ্নহান। আর এহানর লগে কিতা হইতই নাইতই, ওহানতে সময়ে মাততই, ওহানতে আর কি য়ারিহান থাইতই। কিন্তু এহান মানে যেতাই করতাই উতার গজেই য়ারিহান থাইতই আর কি। যে জেলাসৌগই বিয়া করতই বা যে মুনিসৌগই বিয়া করতই, তানু দিয়গির ভিতরেই এহান য়ারিহান, তানু কতিহান এডজাস্ট করিয়া থা পারতাই ওহানর গজে। বিকজ মোর লেংকা, বেজান নিঙল, তানু টিচার আসি, তানু লোয়ার জব পাসি উতার লগে বিয়া অসে। হাই, ওহান মাতুরিতা, ওহান মাতুরিতা। যেমন উসাদে আসি, এবাকা তানু ইয়া করিয়া আসি হানতে কিতাও নেই নাই, না? আকতাইতে যেমন বিসারতাই নাই, না, মি যেসাদে অসু উসাদে, উসাদে করিয়া বিসারতেও পারে নাই, ওহানর কাই মাতুরিতা। এহান আসলে যেতাই করতাই তানুর গজেই কথাহান মানে খাটতই আর কি, এহান মানে ওইতই আর কি। ম্যাডাম, তানু আগরে আগই হারপেয়া চললে কিত্তাও নেই, হাই, ওহানে মি মাতুরিতা। তানু আগরে আগই যদি হারপেয়া চলতারা, এহান ঠিক আছে বুলিয়া মাততারা, বা আগরে আগই বানা পেয়া চলিয়া থাইলে কিত্তাও নেই, ওহান কথাহান। আসলে তে সম্পর্কহান বাগেরতা কুম্বাকা কমপ্লেক্স আহার উপেত। সুপিরিয়রিটি কমপ্লেক্স বা ইনফিরিয়রিটি কমপ্লেক্স। মি তরাংতো কম গজে থাং, বা মি তরাংতো তলসু থাং, বা মি, তি মরাংতো, এসাদে কমপ্লেক্স এতা চিন্তা যেবাকা আহের, উপেত সংসারহান বাগেরতা। যদি বানাহান থার দুগর ভিতরে, উতা অনা লাগে আসল কথাহান। আর আগর লগে আগই যদি থাইতাই বুলিয়া লেপ করেছি, তাহলে বানাহান, সম্মানহান, আগরে আগই সম্মান করানি, আগরে আগই বানা পানি, ওহান থাইলে তো আর কোনো সমস্যাই সমস্যা নাগই। অহানি কথা, হাই। Dishan Kumar said hi. Hi, like done. Thank you, Dishan. থ্যাংকিউ, ধন্যবাদ জানাই দিশান। তুমি ভালো আছো তো? মি তোর প্রশ্নহান মাততো গো প্রবীণ। তি যে মাতেছিলে, যে মানে দুগো যদি চাকরি করতারা, ও তাহলে সৌ সমারারে কিসাদে, এহান মাততো, এহান উত্তরহান, এহান ডাঙর একদম জবরদস্ত টপিকহান এহান মাততো। হাই, তো তি যেহান প্রশ্নহান। দিদিমা, স্নেহাকে একবার কমেন্ট করো না। আচ্ছা, আমি তো এখানে স্নেহাকে পাইনি, আসেইনি, আমি এখন কোথায় পাবো? ওকে, তুমি গিয়ে কমেন্ট করো, তুমি গিয়ে করো। আর যদি তোমার কমেন্টে না আসে, তাহলে তো আর কিছু করার নেই, আমি করলে কি আসবে বলো? ওইটাই। হ্যাঁ দিশান, বুঝতে পেরেছ? তুমি গিয়ে কমেন্ট করো, আর তুমি করে যদি না আসে বা তোমাকে যদি রেসপন্ড না করে, তাহলে আমি করলেও তো করবে না, না? ওইটাই আর কি। ঠিক আছে, খুব ভালো থেকো, ভালো লাগলো তোমাকে দেখে। ধন্যবাদ জানাই তোমাকে আসার জন্য। তো হ্যাঁ দে, তি মাতেছিলে যদি হাসব্যান্ড অ্যান্ড ওয়াইফ দোগি যদি সরকারি চাকরি করতারা, প্রবীণ হুনর নাই? হাসব্যান্ড অ্যান্ড ওয়াইফ যদি দোগি সরকারি চাকরি করতারা, উতালে তানু সৌ সমারা কিসাদে ডাঙর করতাইতা, এহান। এহানর জবাবহান মি হবাকে দিয়া পারতু, কিয়া বুললে মোর ইমা বাবা দোগি সরকারি চাকরি করেছিলাতা। আর মি উসাদে হাসব্যান্ড অ্যান্ড ওয়াইফ সরকারি চাকরি করতারা উতা জিয়া জিপুতরে, মি নিজেও উসাদে সৌ আগো। হাই হুনুরি ম্যাম। মি উসাদে মোর ইমাও চাকরি করলো, মোর বাবাও চাকরি করলো, উসাদে গরর সৌ আগো মি। আর মোর জীবনেও মি নিজে চাকরি করলো, সরকারি চাকরি করলো, মোর গর গিরকেও করলো। আর মিও সৌ আগো ডাঙর করেছু। তে এহানর কাজে মি এহানর জবাবহান মি ঠিক মতো দিয়া পারতু বুলে খালকরুরি প্রবীণ। অহানি কথা আমি আজি এই মাতুরিতা যে মোরতা নাতিনক সৌ আগ আছে, হ্যাঁ, নাতিনক মানে মোর বিনহুরকর নাতিনক সৌগ আর কি। বিনহুরকর নাতিনক মানে তো মোরতাও নাতিনকগো। তো বিনহুরকর নাতিনক সৌগ, কাং সৌগ, ধর 3 মাহার দেখি আছে। 3 মাহার দেখি আছে, তো 3 মাহার দেখি আছে, তো সৌগরে ডাঙর করতারা অহান দেহিয়া মি আজি মাতুরিতা মোর গর গিরকরে যে, যেতা হোক আমি আমার সৌগরে আমি ডাঙর করলাম কিসাদে কিসাদে করিয়া বুলে। এহান য়াম্পা, কিতা বুলতু, সৌ ডাঙর করানিহানতে ডেডিকেশনহান, টোটালি ডেডিকেশন। মি খালকরুরি যে বাপক মালকরতা, দোগি মানে প্যারেন্টসরতা, সৌ পানার আগে মেন্টাল এন্ড ফিজিকাল ট্রেনিংহান অনা লাগে নিজে নিজে। ট্রেনিং তে আমি মানুরাংতে নৌ পিতাঙাই। নিজে খুব ওহানলো সাইকোলজিক্যালি বা ফিজিক্যালি মানে রেডিনেস আহান থানা লাগতই। যে মি সৌ আগো পিতু, সৌগরে মি ডাঙর দীঘল করতু। ওহান মি জবর হারৌ ইয়া ডাঙর দীঘল করতু। আর এহান মোর দায়িত্বহান। এহান পল্লাকার মনহান লেপ করানি। আর ও লেপ্পা মনহানলো সৌ আগো আনানি সংসারে। দোগিয়ে তিলুইয়া, এ লেপ্পা মনেহানলো সৌ আগরে আনানি। আর মি উহান, মোর ইমা বাবার কথাতে মি মাতে নোয়ারতু, কিন্তু মোর ক্ষেত্রে মি উহান করেছু। কিয়া বুললে, আমি দোগিয়ে আমি লেপসিলাং, সৌ আগো পানার কা বুলি, একদম জবরদস্ত মনানিহানলো আমি লেপসিলাং, লেপুইয়া আমি সৌ আগো পাসু। সৌ আগো পানার পিছেদে সৌগরে ডাঙর দীঘল করেছি। তাও চাকরি করলো, মিও চাকরি করলো। তা কলেজে করলো, মিও কলেজে করলো। অহানাতে আমি সাদে বাটন দেছিলাম, অবশ্য আমারতা ভাগ্যহান হবা আসিলহান কিহান, আমি আকপিত আসিলাম, গর আগত আসিলাম, আকপিত থায়া চাকরি করলাম। তো উসাদে অনার কারণে মানে টাইমে আমি মানে কাম যেবাকা লইলাং, কলেজর চাকরি যেবাকা লইলাং, ক্লাস নেনাও বালা আমি উসাদে এরেঞ্জ করেছিলাং যে এ সময়হান মি লইতো, ও সময়হান তি লইস, মানে কুঙ্গ না কুঙ্গ গরে থানা, উসাদে করি আমি এরেঞ্জ করেছিলাং। আর দৌগি জয়পাকান মাথায় টাঙাই পিত, আমার গরর মানু মোর ইমা আসিলি, হরিয়ক ইমা, বাবাতে হুকাং অইতেই দৌ অইল, শৌগ হুকাং অইতেই। কিন্তু বাবাই বছর আহান দেহিয়া গেসিলগা মোর শৌগরে, আর ইমা আসিলি, ইমাই শৌগরে 9 বছর মানে দেহিয়া গেসেগা। তো 9 বছর যেবাগা শৌগ অইলি শৌগ ডাঙর অয়া পড়লিগা। 9 বছর মানে তো ক্লাস টু, থ্রি উসাদে আর কি। তো মি ইমার কাদাত থইয়া গেসিলুগা শৌগরে। আর মানে শৌগরে কাদাত থ দিয়া পিসে মি গেলুগা। গিয়া মোর কামহানি করিয়া মি পিসেদে আহিলু। যেমন ধর মি বারে গিয়া 3 ঘন্টা, 4 ঘন্টা থাইলুগা। ঔ সময়হান শৌগ মোর ইমার কাদাত থাইলি। এসাদে করিয়া, মানে, অন্য মানু আগরে থসিলু, কিন্তু ঔহান ইমার মুঙে থাইলি আর কি। ইমা আসিলি হানতে, মি ঔহান করানি পারেসিলু। তার পিসেদে নাইলে তা, মি গরে নেইলে তা যেমন থানার চেষ্টা করল, বা তা নেইলে মি থানার চেষ্টা করলু। যেবাকাউ আমার প্রেজেন্স ঔহান আমি, মানে, থনার চেষ্টা করেসিলাং। এসাদে করিয়া মি মোর শৌগরে ডাঙর করেসিলু। আর ইমা দৌ অইলি শৌগ খানিপা ডাঙর অনির পিসেদে। ঔপেইত মি, তেইউ খানি ডাঙর অইলি। ঔপেইতে মোর কাদাবারাত মোর নিজর মানুতে নেই নাই, মোরতা এরে কাদাবারাত যেতা আসে উতা মোর নিজরতা নাগই, কিন্তু আকপি থানাইতে আমারতা নিজরতা দেখি তানু জবর আমারে বানা পিতারা, বা তানুরেউ আমি বানা পিয়া নিজর মানু দেখি। তো শৌগরে স্কুলে দিলাং, স্কুলেত্ত আহিলে তেই, আহানির সময়হানাত মি ফৌ নুয়ারলে, মি ফৌইলু বা তা ফৌইল, মোর গরগিরক ফৌইল। ফৌ নুয়ারলে তানুর, মানে, মোর গরর কাদার গরগত মি, তানু মানু থাইলা, তানুর গরে থোয়াইলু। থইয়া হদিয়া মি আহিলে তানুরে লইলু। এসাদে আর কি, এসাদে করিয়া মি মোর শৌগরে ডাঙর করেসিলু। আর খানিপা ডাঙর অনিয়ে তেই মাতলো, "মা, মি গরে আকখুলিগই থা পারতউ, মোরে চাবি দিয়া যাগা।" তো উসাদে করিয়া তেই গরে থাইলি, থাইয়া খানিপা সময়হান যেমন ঘন্টা আহানর সময় মি আগে আহিলু বা পিসে আহিলু, এসাদে অইল আর কি। এসাদেউ নাইতে, সমৃদ্ধা শর্মা, ইমা। হাই, মাত। ধন্যবাদ জানাউরি। তো এসাদে করিয়া মি ডাঙর করলাং। আর মি যেহান মাতলু সুবিধাহান যদি নার, উতাইলে আরাক আহানউ করানি য়াকরের, শৌ থনার জাগা আসে, ক্রেশ আসে। ক্রেশেউ থনা য়াকরের হবা, ক্রেশ আগত, রিলায়েবল ক্রেশ আগত থইয়া, তুমি যে সময়হান নেই অতারাই, ঔ সময়হান থইয়াউ তো ডাঙর করানি য়াকরের। এসাদে করিয়া হাবিউ তো করিয়া আসি কাম, চাকরি। আর এসাদে করিয়া মি মোর জীবনে মিশা করেসিলু। আর আমিতে মোর ইমা, মোর বাবাই মাতলু ধ্যান কথা, আর মি উসাদে ডাঙর অসিলু। গরে থাইলু, হুকাং অইতে যেমন চানার কা মানু থসিলা, ডাঙর অনাইতে ঔহান নাউ লাগিল। আমি কাদাবারাত মে আমার যেতা সম্পর্ক আসি উতার লগে এসাদে করিয়া আমি ডাঙর অইলাং। খানিপা ডাঙর অনা আসলে মিতে খালকরুরি যেতাই মালক বাপক চাকরি করতারা উতার জিয়াজিপুত বহুত রেসপন্সিবল অইতারা। য়াম্পা রেসপন্সিবল অইতারা। তানু হারপিতারা যে এপি মাঝে আমি থাইলাং বা মি আসু, মোর ইমা নেয়সে, মোর বাবা নেয়সে, এ কথাতা কিন্তু তানু হারপিতারা প্রবীণ। তো, ঔসাদে করিয়া মি ডাঙর অইলাং। তে মি হাবিরে ঔসাদেই মাততৌ যে ঔসাদেই ডাঙর করানি শৌরে, উতা বুলিয়া। সমৃদ্ধা শর্মাই মোরে ইমা বুলিয়া মাতেসে, মি হানা পেলু কিতাহারে গুজরতু। ধন্যবাদ জানাইলু, সমৃদ্ধা। बढ़िया। আসলে পইলাকার কথাহান অইলতাই গরে থানা চাকরি করানি না করানিহান নাগই। পইলাকার কথাহান মোর মতে, শৌ আগ পানাহান, মনহানাত্ত নিংকরানি, মনহানাত্ত শৌগরে পানার, শৌগরে ডাঙর করানির মনহান থানা লাগতই। শৌ আগই অক বা শৌ দুগই অক। ঔহান মনহানাত্ত থানা লাগতই। মি এসাদে অনেক মানু দেহেসু, যেতাই গরে থাইতারা, কিন্তু শৌ সামালানি হিনপেইতারা। শৌরে ডাঙর করানি হিনপেইতারা, নাজানতারা। কিন্তু মি মোর গাঙেউ মি দেহেসু, যেতাই, মোর খুড়নক লকেউ যেতাই চাকরি করিয়া শৌ ডাঙর করেসি, তানু ঠিকেই ডাঙর করেসি মি দেখলু। এহান সমস্যাহান বুলিয়া মি নাউ নিংকরুরি, যে মালক বাপক চাকরি করলে শৌ ডাঙর করানি হিন এহান সমস্যাহান না। সমস্যাহান তার কার্তিক মোর মতে। সমস্যাহান অইলতাই শৌ পানাত মালক বাপকে কতিহান নিজে প্রস্তুত আসি হানাত সমস্যাহান। আর প্রস্তুত না যদি শৌ পেইতারা, উতাইলে শৌতাই য়াম্পা হিনপেইতারা। আপানে কিলেইতাই, আপানে গালিতাই, তানুর ফ্রাস্ট্রেশন উতা তা শৌর গজে বেলতাই। উসাদে অইলে কিন্তু নাইতই নাই। উহানে মি মাততু। উহানর কা শৌ পানার আগে মালক বাপক নিজে প্রস্তুত অনা লাগতই। মি শৌগ পেইতু, শৌ আগ মি পেইতু, শৌগরে মি হব্বা শৌ আগ হংকরানির চেষ্টা করতু। আর শৌ হংকরানিহানতে নিয়াম্পা ধৈর্যর কামহান, ধৈর্য থানা লাগতই। শৌগইতে হিন করতই নাই, শৌগইতে দুষ্ট অইতই নাই, এহান খালকরানি। ইয়াম্পা মাত্তারা নাই যে মোর সৌগ এমন দুষ্ট, মোর সৌগ যে হিন করিনি, এসা মাত্তারা নাই, উসা মাতানি থক নেই। সৌগইতে হিন করতই, সৌগইতে হিন করতাই নাই, সৌ হারপেইতারা তাং। এহান মনহানাত থানা। যে মোর সৌগইতে হিন করতই নাই, সৌগ হানতে হিন করতই নাই, হিন পেইতই নাই, এহান মনহানাত থানা। ওহান হইলে হিন উহানও আর কারিগত না লাগতই। এসাদে করিয়া সৌ ডাঙর করলে সৌ হবা ইতই বুলিয়া মি খাল করুরি, ডাঙর করানি পারতাঙাই বুলিয়া মি খাল করুরি। আর মি জীবনে মি হানু করে, এহানেই করেসু হান। মি চাকরি করলু, মোর তো মি জয়েন্ট ফ্যামিলির আসিলু, মোর হৌরক আসিলা। কিন্তু মি হারৌইয়া হাবিতা দায়িত্ব লনা মনেইলু আর দায়িত্ব করলেয়া মি হারৌইলু। কিয়া বুললে, মি না করলে কোন করতে তা, এসাদে ভাবা হান মোরতা থাইল। তো এসাদে করিয়া সৌ ডাঙর করলাম, কিত্তাও নেই। প্রবীণ, ঠিক আছে তা, কথা হান, তি হবা বেলে তা। হাই, মি হান মোর জীবনে পাসু হান, ওহানকাই মাতলু তা এ কথা তা। Nowadays, there is no gender discrimination in government duty, that is, election duty, administration duty. At that time, how can you manage kids? হাই, এহান মি ভাগ্যবতী, মানে, ওহান মাততে গেলেগা। মোরতা মি এতা হাবি চাকরি করেসু, কিন্তু মোর কলেজর হাবি মোরে বাদ দিয়া, আর মোর ভাইস প্রিন্সিপাল, প্রিন্সিপাল আর মি বাদ দিয়া, কলেজর হাবি টিচার্স ইলেকশন ডিউটি বেললা, মোরে নাও বেললা। মোরে নাও বেললা হান, মি হান বারে বারে মাতুরি। আসলে মি কোনোদিনেই নাও মাতেসু মোরে বেলেই না বেলেই বুলিয়া। কিন্তু মোর যেতা মানে কলেজর মানু আসিলা যেতা, তানু মোর নাঙহানেই না দে পঠাসি সাত। আর মি সিনিয়র মোস্ট টিচার আসিলু। ওহানে বোধহয় তানু খাল করলা যে প্রিন্সিপালরতা কিতা হান হইলে ভাইস প্রিন্সিপাল চার্জ লইতই, আর ভাইস প্রিন্সিপালরতা প্রিন্সিপালরতা কিতা হান হইলে মি চার্জ লইতু গো। তা মি চার্জ ওসাদে লসিলু। তো ওহানরকা পাউরি মোরে নাও দিয়া পেঠেইলা তা বুলিয়া মি এবাকা খাল করুরি ও কথা হান। যেতা গেলগা, তা ইলেকশন ডিউটিত গেলগা, মি নাও গেসুগা। আর দুগো যদি এসাদে হইতারা, ও তাহলে কিন্তু আমি ক্যান্সেল করানি পারিয়ার, দুগোরে নাও দিয়া পেঠিতাই। For the sake of their children, এহান নাও দিয়া পেঠিতাই, এহান ওহান কথা হান। দুগরতা যদি সাদে, মানে, ইলেকশন ডিউটি আহের, ও তাইলে তুমি যদি ওহান গিয়া মাতরাইগা যে, মানে, কনসার্নড অথরিটিরে তুমি যদি বাগারাই যে মোর সৌ আসি, আমারতা এসাদে বুলিয়া বাগিলে, ওহান তানু ক্যান্সেল করতাই। ডিউটি হান ক্যান্সেল করতাই। আর মোর ক্ষেত্রেতে মি হানি মাতলু, মি সিনিয়র মোস্ট টিচার আসিলু বুলিয়া পাউরি মানে মোরে নাও দিলা। মি ওহানকা নাও করেসু ডিউটি। মানে ইলেকশন ডিউটি না করেসু। আর বাকি কলেজর হাবি ডিউটি করেসু। হাবিতা করেসু, কিন্তু ইলেকশন ডিউটি না করেসু। এসাদে অসে যে নাক আহানির সময় কলেজে মি থাইতে থাইতে দিখুরুম নাক আহিলা, তো নাক আহানির সময়, আগেতে নাকর কম্পালসারি হানি আসিল না, পিছেদে হইল তা উবাকাই। তো ওহানাত মি যেমন 7টা বা 7টা, 7:30, 8টা পেয়াও থাইলু কলেজে। ওপে তা থাইল গরে, সৌরাইলো। বা তারতা যাবকা থাইলগা ওপে, তার তানু তাও নাক আহিলে তা থাইলেগা মি থাইলু গরে। এসাদেই আমি মানে ডাঙর করলাম। এহান আহান হবা আহান আসিল, তা আমি দগি করে আসিলাম। আর ইলেকশন ডিউটির কথা হান ওহান করে পারিয়ার, প্রবীণ, ওহান তি হারপানি ওহান থক, মানে তোর ক্ষেত্রে হোক বা অন্যর ক্ষেত্রে হোক, যদি সৌসুমারা থাইতারা ও তাহলে দগিরে ইলেকশন ডিউটি নাও দিতাই। আগরতা ক্যান্সেল করানি য়াকরের। ওহান কিতাও নি, ওহান য়াকরের। হবা টপিক আহান তি মাতলে, আলোচনা হান এহান অসে হান হবা আসে। কিয়া বুললে, হুদ্দা হান নাগই, আরাক আহান কথা, এহানর লগে আমি, মানে, যোগ করানি পারিয়ার, ওহান হান, ওহান ইলতে কিতা। যেমন, প্যারেন্টস উতা দগি, মানে, যেমন ধর, বাপকগো একদম হবা, মানে, একদম ডাঙর রেংকে, অফিসার রেংকে কাম করে। এখন মালক প্রমোশন লইয়া ডাঙর রেংকে যিতিগা না না যিতিগা? এহান ডাঙর প্রশ্ন হান। কিয়া বুললে, দগি সাদে ডাঙর রেংকে গিয়া পড়লেগা, রেসপন্সিবিলিটি নিয়াম হইতই, সৌরাং, সৌয়ে হিন পেইতে পারে। এহানও মাত্তারা, তো আমি নর্মালি কিতা করিয়ার, মুনি মানুগো, তা কিত্তাও নেই, তা যাকগা বুলি আমি দিয়ার। তো জেলা মানু তারে আমি বা বেয়াপাও তা আমি খাল করিয়ার না, সৌসুমারার কাজে, সংসারর কাজে আমি এহান না করিক, আমি এহান না করিয়া, আমি এহান প্রমোশন হান নাউ লইক এসাদে মাতিয়া। কিন্তু সৌ হুরকাঙ ইতে প্রমোশন নাওর নাই, মানু বাগা বয়স হুরকাঙ ইয়া থাইতারা। প্রমোশন ওহান অরতা, তা সৌগিকা ডাঙর ওপর লেগা। আর সৌগি ডাঙর ওপর লেগা প্রমোশন ওহান, কারণ বয়স হানও বাক্কা নিয়াম অর পিতে, তে প্রমোশন ওতা অর মানুতা। ওপিত কিন্তু মোর মতে প্রমোশন লনা থক, দগিয়ে লনা থক। কিয়া বুললে মি মাতলু তোরে খানি পাগে, সৌরে কাঙইতে তো যদি আমি বুঝিয়ার, সৌ কিন্তু এসাদে গরর সৌয়ে কিন্তু ইয়াম্পা রেসপন্সিবল ইতারা। আমি যদি বুঝা পারিয়ার সৌরে। এহান কিন্তু হাই কথা হান। এহান আহান মি মাতলু। তো আসলে হাবিতা, মানে হাবিতা ঠিক অরতা কিতা, হাবিতা অরতা কিতা, নিজর গজে, নিজর আন্ডারস্ট্যান্ডিঙর গজে, মালক, বাপক, সৌসুমারা, হাবির আন্ডারস্ট্যান্ডিঙর গজে। এহানাত ইয়াম্পা ধৈর্য থানা লাগবে, কিন্তু সংসার আহান করতে তো ধৈর্য তো লাগের নাই, আর এহানি কথা। জবর হবা প্রশ্ন তি করলে, হবা লাগিল। প্রবীণ। নুংসাং উত্তর না দিয়া, আসলে তোর লগে তি আহিলে জবর হারৌ অউরি মি, কিয়া বুললে, তোর প্রশ্ন অতা জবর হবা পাউরি মি। কারণ মিয়ৌ এতালো চিন্তা করানি মনাউরি, আর মাতানিও মনাউরি এরে কথা এতালো। কারণ হুরকাং হুরকাং এতা সমস্যা, কিন্তু ডাঙর সমস্যা। আর আমার মানে সম্পর্কহানর ভিতরে যদি ফ্যামিলিহান যদি স্টেবল নার, ঔতাইলে কিন্তু শৌশুমারার গজে এহান জবর হবানেই এফেক্ট আহান অর। শৌশুমারা হিনপেইতারা জবরিয়া। মি মোর কাদাতেই দেহুরি যে শৌশুমারা জবর হিনপেইতারা যদি মালক বাপকর ভিতরে যদি হবা সম্পর্ক না থার। ঔহানর কা এরে শৌশুমারা পানার আগেই মালক বাপক দোগিয়ে বইয়া খালকরিয়া এহান এতা ডিসিশন লনা থক। মি শৌগ পেইতু না নাপেইতু। আমি শৌ আগ পালা পারতাঙাই না নুয়ারতাঙাই। কারণ মালক বাপক তিলইয়া থানাহান শৌগর কা খুব জরুরি। শৌগরে হবা করতে হইলে মালক বাপক দোগির ভূমিকাহান জবরিয়া দরকার। জবরিয়া দরকার। ঔহানর কা ইমে আপ্পানে ইমে মানুরে দেহিয়া বিয়া করলাং, মানুরে দেহিয়া শৌ পেইলাং, উসাদে অইলে শৌ এনি আমি পেইতারা। আর শৌ অতার পার্সোনালিটি ডেভেলপমেন্টহান ঠিক নার, আর ঔহানর প্রভাবহান সোসাইটির গজে পড়ের। ঔহানর কা এতা কথা ইয়াম্পা খালকরানি থক। ইয়াম্পা খালকরানি থক। মিতে মাতুরিগ, বিয়া করানির আগেও মানে, যেতাই বিয়া করা যিতাইগা, ঔতাও ইয়াম্পা কথা খালকরানি থক। কারণ বিয়া ঔহান হুদ্দা ইমে বিয়াহান নাগই। বিয়া উইথ রেস্পন্সিবিলিটি। ডাঙর রেস্পন্সিবিলিটিহানলো বিয়া। তো কিয়া বুললে আগর লগে আগ থাইতাঙাই, ঔহানাত আগর লগে আগ থা পারানির মতো মনহান আগে অনা লাগতই। ঔহানর কা বিয়া করানির আগেই ইয়াম্পা কথা খালকরিয়া বিয়া করানি। ইমে বিয়া করলু, বুলা যিতাঙাইগা, হারৌয়ে থাইতাঙাই, ঔহানৌ বিয়া নাগই। বিয়া ঔহান আসলে রেসপন্সিবিলিটি, ডাঙর রেসপন্সিবিলিটিহান। বিয়ার পিছে শৌ অইতই, ঔহানও রেসপন্সিবিলিটিহান। তো এতা কথা খালকরিয়া নিজে মেন্টালি প্রস্তুত অইয়া বিয়া করানি, শৌশুমারা পানি, শৌশুমারা ডাঙর করানি। আর শৌশুমারা ডাঙর করানিহান হারৌয়ে ডাঙর করানি। ঔতাইলে শৌশুমারা হবা অইতাই, আর শৌশুমারা হবা অইলে সোসাইটিহান হবা অইতই। মি খালকরুরি, কিয়া বুললে এবাকা যেতা এতা বি যে গন্ডগোল, মি খালকরুরি যে আমি প্রপারলি শৌশুমারারে আমি করে নুয়ারেসি সাত বুলিয়া মি খালকরুরি। আমিও চেষ্টা করিয়ার কিন্তু কতিহান পারেসি নুয়ারেসি ঔহানতে সময়ে মাততই। আর এই কথা। জবর কঠিন কামহান, শৌশুমারারে মানু হঙকরানি এহান, ইয়াম্পা কঠিন কাম আহান। আজি আটিয়া থাইতে থাইতে বাক্কা কথা গুজুরলাং। মি সেন্দাত খানি খানি আটুরিগ। মি কোনোদিন নাখালকরেসু যে সেন্দাত আটিয়া থাইয়াও যে লাইভ করানি পারতু বা লাইভ করতু বুলিয়া। আজি খাংতা মুরগত আহিল, আহিয়া তোর লগে গুজুরলু, হবা লাগিল। প্রবীণ। মাত, তোর কথা মাত, প্রবীণ। হবাই আসত নাই? ইলেকশন ডিউটি পড়েসেতা? হ্যালো, প্রবীণ আসে না নেই মাতে নুয়ারলু। তো যেতা হোক, প্রবীণে কমেন্ট না করের, কমেন্ট না করেরহানতে মি লমকরিং বুলিয়া। লমকরিং বুলিয়া খালকরুরি। যেতা হোক, আজি ইয়াম্পা ইম্পরটেন্ট টপিক আহানলো আমি, প্রবীণ আহিয়া প্রবীণ আংকরানিয়ে মিও এ কথা এতা গুজুরলু। এতা গুজুরানি থক, এ কথা এতা আমি ইয়াম্পা কথা খালকরানি, টটরানি এতা থক, যত খালকরতাঙাই, তত হবা পথগ নুকুলতই। তো ধন্যবাদ জানাউরি প্রবীণরে, বিশেষ করিয়া আজিকার এরে আলোচনাহান প্রবীণর কাই অইল বুলে মি মাততু। তো প্রবীণ, তি আসত থাং? মি লমকরতু। প্রবীণ আসে না নেই মি মাতে নুয়ারলু। হায়দে, আজিকার সেন্দাকার লাইভহান মি এপেইতে লমকরুরি। হাবকচা ধন্যবাদ হাবিরে জানিলু। ধন্যবাদ। নমস্কার।